Mantap. Ya. Dae. Aina ni. Kalau soal penting alae, setengah mati, setengah mati. Iya. Oh, gitu kan. Ayo, tadi belum bisa. Hah? De ne ti kemi gini. De ma au ni ita amae. Dua piko. Oh, nanti kalau dua piko amae, kalau dua piko ta, weha tako kalo, ah? Kau ruca. Ompu Ceno. Tako panca, naro. Tako kalo. Tako bojo. Hah? Tako bojo, ro. Tako kalo, ompu e. Oh, tako bojo. Setengah mate ke nonton apa, Ompu Ceno? Iya, 5.000 mpa ompu e. Iya. Co'ina. Kurang. Oh, salah. Oh, iuran kau sih, kurang aku. Ah, terus? Sabune co'ina anae? De, au iu ita ina? Hah? Mposo edi ka anae. Hah? Mposo edi re kena ke pala. Iya, ista tempako kai ka anae kamu. Ya, ndake ina. Ah, terus. Terus, terus. Ah, ndake gina ro. Ya. Ndadi ompu doho duan ke, ne'e ngupa to'i nomor sanda de, nomor au? Nomor HP. Nomor HP ta doho duan. Iya. Arapun. Wati loa ringa sih. Nah. Ke, na nuntu la dosi, wena loa, nuntu sama mone ti loa ringa, ke, nuntu la dosi. Bete wali. Iyo, ya, iya. Iya. Ma nuntu, ma hari. Lanjut. Orang mpinga, mune. 5.000 mpa am. Ana ba oto, demo ngarana, ana ba bono, honda ngarana, ana ba honda, sepeda ngarana, ana ba sepeda, tolu ngarana, ana ba tolu, sepatu. Ana ba. Ede. Ya, kembali kepada penyanyi.